Kardom do marli atum. Pirthe along kachelang un-e pu ke thepik an do ilitum monit atum angbong. Lasonsi isi ningduk alam arjulonglo. Kedamtang June 27 arni, Chinghon Amuso Karlitang Sarkangjang Phangcho alangli chovoijuilo, West Karbi Anglong Umpanai pen. Alangli video langpik, nephan ning chingsam-o pusi pu, lapen ke nephan nangkachingkiji, nangchetongji aphan ning hang pusi pu. Tebon sitame kopai kelangno pen ajok chingki longledetlo, chetong longledetlo. Alang ke nonsi bihek a-oso lang, 9 years avelang. Tebon sitame alangli kethek ason dopik. Jasemet non mat alang aning kehang ke wushu, kacheteng boxing anat thu. Alang Diphu Wushu Sport Association along sitame amen chethapdunlo. Laso pen ajok alang kethek sel pen ajok All Karbi Anglong Sport ahut sitame gold medal chepalongdunlo. Lapen ako puthot alangphan Guwahati an ponthulo, hadak sitame ako puthot gold medal an chepalongdunthulo. Kethek sel pen ajok alangphan puthot ako Arunachal an sitame amen select ponthulo, keponthuji aphan. Tebon sitame alangli kopai kavedet, kopai keheno chetonglok pen ajok keso nangcholongloklo. Labangso keso kepameji aphan api apo atum chepaduk-olo, chiklo jon throk an hospital along along ponlo, Diphu, Dimapur, Guwahati an. Bonsitame keso ketang-o, nangkebat-o pen ajok alangli 27 June arni alangli labangso pirthe pen chovoijuilo. Alang non 9 years avelang pensi lapuson gold medal kelongdun, Karbi atum aphan nongme kevanpi pulotangte, alang nangthe nangdinglo pulotangte, state level lapen ke international along sitame kehaidunji a-chance thepik an do. Bonsitame kopai kachetonte pen ajok alangli labangso pirthe along kedodun asangtet abang ke-ikdetlo. Lasi Karlitang Bongso Sarkangjang Phangcho alangli karjong chomrong me kedodunji, alangli karjong chomrong me keledun pameji aphan neli ahin pen suri suri Arnam ahirjume pipajirdunlo. Lapen ke alanglitum an sitame alangliphan ahirjume hangpitha. Lapen ke jasemet ke alangli api apo atum aphan, an kethek a-oso si non api apo atum aphan ke-o tekang bup ke alangtum aning honduk dolo. Bihek a-oso lang pusitame api apo atum aphan amahang kepaklar ponthek, lapen ke Karbi atum aphan nongme kevanpi thek si memen dampiju ke ningduk meme alam lo ke. Lasi api apo atum aphan sitame hem kedo-an pen ning kangsam, ning karong lapen ke ning kachepangtang pon pen kedo thek pameji aphan neli ahin pen sitame Arnam ahirjume hangpidunlo. Lapen ke jasemet ke Muso Sarkangjang Phangcho aphan, alangli neliphan ning chingsam-o pu sitame chetong longledetlo. Lasi labangso video pensi alangli karjong ning keparongdunji aphan neli labangso video pensi suri suri ahirjume hangpidunlo. Lapen ke chomrong me keledun pameji aphan ahirjume hangpilo. Rest in peace, Bongso.